Indinde haanoon. Itophiyeen baahiree wodebee hajjechi tuniyooch kotteti shuuraaroo Itophiyeech wonne bi oogooch wochimoone getoona Boongi katamoocha qoyitoon immiti gurmaashina'o biriiteete. Echiyee yittinoonee dicooch shuunee bi beemoon qaabi Abigim Itophiyee maccenooch woraafee gooyee beeroo arichitaa taatee shuunechina'o boono showee mooshon qaawimommon digginoona Itophiyeech gaacoon xiishiyee shuuraarooch boono qoodoon keyo qaawimo tuno getteete, emina'o hanaachi noo yeche taa hanina'oochee shimbeena'ona. Diggoo, amariggi beetote oogeet Kafi Televizhiin dabbechina'o? Dabbee beetoommo tish beetoo Kafi Televizhiin kooceechen saatoo bedaa haanooch aagedetoon haanoon yaaboona Malaachew Belay goon gedemmi taane, qallamiyaa gottoone. And sheqqoon noo beggeem haanoo noo beshemmoona. Itophiyeen baahiree wodebee hajjechi tuniyooch kottet shuuraaroo Itophiyeen wonne bi oogooch wochimoone getoona Boongi katamoocha qoyitoon immiti gurmaashina'o biriiteete. Qootee mechina'o wodaakkoona ebi shuuraaroon gubbi wochooch shuunee beeti Itophiyeechi sheexechina'och shalligoon gurmaashoo meegee mochoo shalligichiteete. Noo shuunaayo Taamiraat Hayile dabbimmommon giddiita. Hin baahiree kello, gimee kello, Itophiyooch qaawihe emmon, ikke gurmaashoommo oogeti taach wodde wodde naati ta shalligoo. Taan ariyoo ta jammarito taach ooge shalligoone. Hin wotta hin mooyo and hin gooroochi tiimo oogeton taan bi emirikki beeto. Amooch ne geti gaata, Itophiyee wodde baajeton, wodde kaapitaalon, wodde bi oogittinneton, bi mucceton, hin ebiyee beshoo dichoo muccoton, ebiyee beshoo dichoo hakkiinne bi arichiyoon, Afrikee raggooch bi giidoon bi bekkiyeemmo, aalamee raggooch beet beet polotiko, ikonomii, maahibaraawi beshittinoon bi bekkiyeeshi guddoone. Hin baahir berree muccoo oogeton bin bi goddayito. Ebin gaawuchi maccoo ariyo qaawihe, gurmaashoo ariyo qaawihe, bi to ebich no mulla gurmaashoon. Ebi guddooch tokketiyaanoon, haraanoon gaawuchi qiiccoo qaawihe immi shalligoone taach beeto. Ebi qiiccoo wotta amoona ne getee kaatta, maahibaraawi miidiyoon gaachee beetina'o, maahibaraawi miidiyoon gaachoona gaawe shalligoon bekkiyoona, bare bare Ingilizenyoona, Amaarinyoona, bare bare aalam aqqafee nooneena'on gaachoona Itophiyee oogittinoon, Itophiyeech qaawimmi hin baahir berree gaachoo Itophiyeech wonna bi kishooch beetoon, bi muccoo ame ame naboona bi muccito gaata bekkiyoo qaawi beete immi shalligoone taach beeto. Hini Kafi Televizhiinoon qannayechina'och oochaa gallataa beena. Yaw, Itophiyee oogee showeene, Itophiyee gaannechine, Itophiyeech beeti gaanno woddoone, iberoo getoochaa getoone. Gin wotta ebi gaanneena'on gaachoocheena wodde irittii beeti mooyina'o beeteete. Wondi ta getoommon wodeboo woyim hini baahir berree echo ibeet mooyo, Itophiyaaf baahir berroo beete, wodeboo beete. Ebaree goorooch degmo ikonomiina giishechoo gubb guudaa beetammoone taateena'ochi koccittinee aalloona. And boommi hini lewuxoo waatoyee, hini shaddoo waatoyee hachin Bilxiginna Paarti giitoyee hach wodde emirikkim, macajikkim shuuneena'o shuunee beete. Ebi shuuneena'o degmo daggoochaa amo qaabe getoommon, wondi baahir berroo woyim wondi wodeboo ibee amo qaabe, wodeboo geto and wondi getoommo sheqexoo waa ikkamachaa beeto bachi toone. Wodde oogoogee qiicceena'o waa beeto, and hiyooch uuchee miliyoon woyee araambe biroo kechi ibeet moone beeto. Wonna goorooch gin andilaa laarchaa 15, 20 tuno hakkiye, 20 miliyoonoo damboo tuno hakkiye. Ebin wotta shaashee gemoona woyim nato natoona shiisha hallayimmo gaata wodde biroone getoone. Itophiyaa gijjoon amooch, ikke limaatooch, ikke gommooch, ikke meseretee limaatooch, mabraatooch bi heechito gaata wodde gijjoo bi tune qoorooch, nooch maanninnete woyim no haale, no hiliwunnee mooyone nommo gaata gaaciyaache getoone. Ebich wodeboo nooch waane ajendoo tune qoorooch, wodeb ajendoon tiijiti oogeet guje raanooch Xeqlaay Ministeeriin oogichaa galletoone getoone. Ebi baahiree guddoochooche bulliyoona tii ikkotte bi gati gaatena, yiich Abbaayin degga aanooche hanaach gaawi daachoon no beggemmommon, wotta and baahiree wodebee guddoon nooche no ikkotta no tii gaate, nooche ikkotta no yeshe gaate, naache amommoonoona no maggem gommoo aalloone. Mooyina'on no ciinnet gommoo beete. Ebichooche beeti gurmaashoo boono beeti beetoochooche ikkotta no tii gaatena amoona maggemmoo aalloone. Bulliyoona bi beetoochena ebaree shalligoon yeshiyee, nooche Itophiyee noochine, Itophiyee noo indeene immi shalligoon yechi nooche bulla bi beeti beetoocha tiimmo qaawihe immi shalligoon kotiyoo qaawaan. Ebi Itophiyee gaachitteenaton qaawaan wodde Itophiyee naggoochoo beeteete, Itophiyee maachoo beeteete. Eboshin no oogetoommon gurmaashoo qaawaanoone eboommoyich. And Itophiyee raggooch bekkee beeti mooyo, eboomma asheena'on gurmaashoo qaawaanoone. Amoyish ne geti gaata, hini Itophiyee baahir berree gaachoon bati bati gaachechoo gurmaashoone. Toone, gurmaashoo gaachee beeti goorooch hini gurmaashoo gaachitteenaton aalliyooch qaawii beetina'one ebi tii beeti asheena'o. Maacheena, bare agetee asheena'ona, agetee agetoona ikkooch tunoona, Itophiyee ikkoon atinnetoon dichooch, Itophiyee ikkoon atinnetoon gubbe ichooch qaawii beetina'on oogichaa gurmaashoo bi qaawaan guddoone ebi. Ebin wotta amo amo qaawe? Ikkoo tune inno qaaroon waayo qaawe ebi asheena'on. Ebi asheena'o ariyaanoone echi boono ariyoo boon shappiti qoodooche. Ebi Itophiyee gaachinne bare bare Eritoon, bare bare Afrikee showee raggoochan, Gibxoona, Somaalee raggoona tookki yibbaatee beeti, Al-Shabaabina tookki yibbaatee beetina'o beeteete, Itophiyeen aalliyooch. Ebish no gurmaashoo ebin no oogetoommo no qaawaani mooyo tuno arichiyoo. Kootee wocheena'on and wodde kaallo maahibaraawi miidiyooch kootee wochoon, inkuwa Boongin ceegoona, hammi kindi woredoon, dubbiyoon ceegoona kootoon getti beeti miidiyeena'o beeteete getoona, ebareena'on gi komentooch, gi kootoone itoshi getti beetimmo getoona, hin gurmaashoon ebaree eenoo bi keyoo qaawihe getoona. Kafi gurmaashoo tuneba, Itophiyee gurmaashoo ebi maachootta, hin gurmaashoo, and hin waati ajendoo ibera getomon biin qoccayoo qaawi. Hin wodebo beemmo gaata, hin limaatoo bi qaxxalimmo gaata, nowaala amo beeyoona ibeet moon yechi ina bi maanneto toommooch, noochoona ibeet moon toommooch gi ina quccitoona bi kechemmomooch gurmaashoo waane bi qaawi beet wochoone ta waana beeto. Katamoocha HIV eedso boono dame maacooch beet macce kuxina'ooch giibeet degoo kuphiita dabbo qaawimmo tunoon Bongi katame qejje iiwe quye koore kexo shalligichita. Shiijero wodiba HIV eedson taanna neexebe imme shimboona katamooch ikke balla hiyoye dambe vaayireso boono damooch danebeet macce kuxina'ooch kociita digene yechi shuunoo shuunebeeto tunoo malleteete. Samu'eel qoccitich daakkoo beete. Mooshe toommooch qoyitoon immit Bong katamooch ebi vaayireso bo damooch beet qellesheenoo doono Nigaatu Tafarim taatoo geddit konjoon timotuniyoona diiddaaroona kociyoona bare macce kuxina'on wodiyooch shuunebeetina'o tunoon biriitonem. Doono Nigaati daakkoona atte giddiyoocha shappoo bekkebeeto tunoon malletetonem. Mangisto xeene federaale, xeene killilo nooni hiniichi shakkiito ooge moochiye no andi boonoshi immi beeti wochoo. Noon xaqqameemmo, hizboon xaqqameemmo waani no ibommo deggimmo beemmo gaata wodde shuunooch. Wodde kasho wodiyooch shuuraaroo akkiyoon. Mangisto naxoo immi beeto atto gaawocha gaacha beeton. Hizboocho gaache, hizboocho wochoo beshiya beeton. Hizboono de asaataafe beeton. Ebi gubbe inta gwadanyi biyechi atto. No chaga noochom bare ashi, bare kiflo, bare woredooch amoo chiiphche beeto atto. No an shagaache. Ebi ame guddoona gaarichaache. Bong katame qejje iiwe quye koore kechi wulleeno doono Alemu Birhaanim ebi macce kuxina'ooch degoo ichebeeta bare macce kuxina'ooch dojjibeetina'o tunoon biriitonem. Ebi ebesheta boono bee minoo shaddeemmoch icheeti konjoono xiishiitonem. Shiijero wodiba HIV taanna neexebe iibeetoona balliyoyi dambe macce kuxina'o diiddaaroona maccoon kechi ina boono dojji beeto getane. Baqa ta yiche boomon, ariyaanoon wayi ikkikke naboona ebi biiyooch ta xuuxe giitaana, baro taan ciinnibe, ebi bi gaachemmooch iibeet moon doyoo bi dojji beetina'o beete. Ebin doye kexooch boono shammi dojji beeto beete. Gabiye meedooch woye gabiye xaa'ooch boono dojji beeto. Addabaabayooch, asho kice xaa'ooch boono dojji beetino doyo beetete. Ebi maahiberoon darajja aynati. Ebine inde boonochi gaboo. Ebi gaboon yechi ina, gabchi boono shuune beeto. Boono beemono wotta shaddooch kocere boono shuunemmoch. Barbare shuunena'ona kocere boono shuunemmoch giibeet shuunena'o beetete. Ebino dabbi ita. And barbare kuxina'o boono deggemmocho, boono echebeeti mooyina'o beetete, ebino degoo imena, ebi kocoo kuphere bi hammemmo tunooni gaayo. Ebi diiddaaroom boordoona yaabebeeto tunoon biriit wulleenoom ebi kocoon kuphiyooch qiicco giibeeto tunoono malletetonem. Koco la ikkinoocha boordoonan bi yaabe beeto. Boordo geto belay xabaqa geton. Ebina bi yaabe beeti qoodooch boordo kuphere boonoshi shuunoon qoppebeesh, boonoshi qaawe mooyina'ono, amo qaawiya bedde, aab chire hamo qaawiyete, aab shaddo qaawiye mooyina'on tookki iihaatebeesh, barbare bare koceena'o aaf kechizemmomon Bonga beeti, andeb Tesfa Birhaan gette beeti koceena'o aaf boono kechemmoch boordo getash yaabe beetina, yaabe beeti kuxina'o ebicha aggaxamoona boonoshi shuunoona boono wuttoona boono kechemmoch ta ceegono beshiyo. Shaayoocha ebi koceeti asheena'o beeteete, NGOche koceetina'o beeteete, showe geenina'oche giitina'o beeteete, haymaanote yaabooche, haymaanote yaabechina'oche ebi koco giitina'o beeteete. Ebishin kuphi boonoshi ebi kocoon, Tesfa Birhaani gette beeti kocoon gaab kuphiresh, irito beega tookki biishi beesh, ebi kocoon boono kuphi hammammoch ta wochoona ebina beshiyo. Mooshe toommooch daakke qoyitoon immit Kaf guude iiwe yaabe wulleenoo doono Akiliilu Asaf boqoo doonam guude daqqoonam HIV eedso boono damooch beet macce kuxina'on kocii shuunooch giijjoonam boono gaachittinoo xiishiyemmoch shuunebeeto tunoon gettitonem. Ebiicheenoo ikko Bong katamooch beet Tesfa Birhaan getteet diiddaaroo tunoon tiijitonem. Ebi kocoona yeshe bekkebeet iriteena'on biishooch giibeet konjoono yaabe wulleenoo doono Akiliili malletetonem. Guude daqqoona meetone vaayirasoona tookki yesheti nuucheena'o beetina'o. Eboshi wotta dubbiyooche beddahana bare katame qejjo bedda wodde xaa'ooche boono beeto. Tunebaani no guude daqqoona tuneba katame qejjoono, Bonga katame qejjooch ikke diiddaaro beete. Tesfa Birhaani beeti diiddaaroone beeto. Ebi diiddaaro ebi aaf koceeti diiddaaroone. Ebi diiddaaro dagga beeti ikkikke kaya kinde eriteena'ona niirebe bi waa beet kaatto beete. Ebi diiddaaroon wochi kuphiyoona, ikkinoochana diiddaare naayeena'o kuphere boono hammemmomon. Guttinnooch wotta bare maccooch beddahana boonooch noonoono boono iibbaate gaata hammo hakke tunebaani, hini besheti natooch Naabu Itophiya gete beeti kocoona yechi ana wossaneeti shuunooch boonooch immi shuunoo shuunetu ana, and wotte ii boono kocoo niire beet kaattona'o beetete, ebino guude daqqoona no iibbaata beet mooyina'o beetete, HIV AIDS shuune kuxoona, Bonga katame qeejo no gogoona neexoona, wodde no lame nannige hinnommana duppi alle bet no bet noona. Koce acha no getena, wodde koce nayo betochena, echo illa taach gaaco allone, hin gaaca gaaco waamuna baache bono woce beto gin duppi meni maaberon woyim kocooni shacci hinne shalligo bete, ebi shacci hinnoche wotto boonon qaawihe, ebicho no degeresh, no ana no rog bedde mono degona, katame qeejo bi deg bedde mono degona, wochi meni diddare no kociresh, ebi af beti diddare, yaabechino tune beta, nayen no ragoche ikkike irtona kechi beta begata, wochi kocoona indegena boonon yaabi mashenon bedda kaaciresh, woche tache shuune mone beto. Ebilla iweya boona, boon katame qeeje iwe kore kexo ba dunya no mon, kanti boono tuneba, maazegajo bedda ana boonon no koci mona, xa omo boono qaawihe. Ikkaba shuune beti sheedo booto shaddet booto bete, are sheedon bedda daami shuunona tunet boono kasho boono qeejjemmi gijjo boono kebet huneto bete, gin boono wosanet kaattona, boono shuunere boono qeeyemmi hinnon koci imoch, hamme beti moyino bete aron kociyoch, Bonga katame qeeje qannaye koore kexo bedda ha gogona degere no shuunen moyino gubbeto no tono yeche begetoche. Bare qihowaan no beshammona echi yeyitinon dicoch shuune bi bemon qaabiya Biigime, Tophiye maccena'och woraafe goye beero archite. Beeroch gaare gijje gijjona haashe gaanne umiye gattona maayi shafiro kuphiye programona ibaariyona qoppechina'och archiyone imete. Qaabiye radiyon televizhine koce Bongi gattoche bi danet haanon Taaddese Wolde Sanbat dabbimommon giddeemmone. Beeroch machi gaanne qoppech doono Agenyo Belaach getsommon, woraafoch beet bechona machi buunde wodde hinnoona goomimmona, gattoche dane beet eeyona gippe daacho gishechone, qoppechino yeshiyoona, 3,808,200 qocecho, 86,690 cafeqo, 340,953 shaddoona, 82,285 andi goore gendo, ebommono xaqqooch, ceeche pooloch, oppet mixina'ona, barbarena'och, machi buundena'o, woraafoch beemono malletetone. Qoce gende yawena'on gaacho, teknoloji gaache hinno qaawet daqqoona tune qayo, shallige shappona extension dego digayito tune qayo, daache giishoyich nabena'one geta sheqqete. Andi goore shuune yawon dojjona, echi daachittinon dicona, maccon gaachecho tuniyoch, wodde giicena'o giibeto tunono malletetone. Harchiyo indittinona Konjit time shalligena'o, machi shiije gaaco, xaa'e bariyo, gende shuunona kotiyo, gendena'on boshona machi maayena'on qannayo, ebommono eeyona gippon uumiyoch, awemi meqeqena'ona barbare mooshena'o toommoche. Abe radiyona televizhine koce, Bongi gatte FM 97.4 radiyaado han kitommon, harchiyo ebi afet ariyena'on kuphiyoch, barbare phira boshe daachena'on daakkona, gatton daachecho tuniyemmone geta birete. Taate shuunechina'o boono showe mooshoon qaawimmommon digenona Tophiyechi gaacon xiishiyoch shuuraare boono qodon keyo qaawihe gettete. Adde Dubbiyocha goore showe mooshe toommoch ubbe taate shuunechina'ochi hatiyo giite. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche bi danet qihon Habtamu Wolde Sillaas dabbimommon giddeemmone. Tacheti jiyo stratejiyawe neexo ubbe Tophiye shijjeroch immi shiiche qaarona Dubbiyoch beet taate shuunechina'och digene yechi harchiyochon deqejo harchite. Taate shuunechona beeggimmi kutona agate tiqqona showe tiqqona eboommono woraafona kitamtoch hallebeti mooshon xepphoche digenona shijjere gaachittinon xiishe toommoch ubbiyona gogona mashaamo qaawimmo tunono doono Gerremo Gabri shalligichitone. Kejjechino biriyocha showe tacheti jiyo stratejiyawe muccoche taateti. Tacheti jiyo stratejiyawe neexe gaachecho tuniyoch ubba shuuraaro indootunoon malletoona showe gaacoon ooge guudoona tuneba. Xiishe qanna taate shuunechina'ochi heeno oogeto bi tunoona showe bilxiginne boochoon daachona ashibiyoch wotto koberebe waati daachon dabbiyoch daakkoono macco biqelli malle gaache toommoch maace beshiyo hakkeemmotinoono biriitone. Ebi mooshe toommoch qoyto immiti kutina'o malletetochena showe daachona shaddoonon bi kottetinnoommona dabbiyoch no qodon kechemmo noone getono qoyte immechina'o biriitete. Qoyto immet kutina'o ebi damba gettebeeti ubbe mooshena'on showe taato gamnoona giicco bi geddibe woomon malletoona boono shaane quyeemi dega dabbo boono geddemmotinoono malletetete. Dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore gechi wulleyoona taate ndeece kech doono Asraat Addemi boqo doona tiiti ubbe mooshoon showe uumoch ooge heelecho tunetoch maace tunaba maache qaawiyanoon waabeet mooshena'on Dubbiyoch beet ubbe macco and gettebeet mooshe toommoch gogoona yibbaatoona goge mooshoch neexo qaawiyetoone. Taate ndeece kechino Dubbiyoch beet taate shuunechina'o eboommono beeggimmi kutina'o ebi mooshe toommoch taatoona tookki yaariyoona daachona ashibiyo qaawiye immi wochoono beshiitone. Bare qihowaan no beshammona dijitaale transformation Afrike ikonomichi kiinon shadde mallon deewito tunon gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed getsona. Gujje ministereno Keniyo Nairobicha dijitaale shuuraro qaxane yeshona kuphiyona xeeni dicoch deewocha immi shalligona giiti 24 Koomesa yaabechina'ochi injoon qoodetona. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed boochi ibareeshe he'ona boo beshit wochona injochi dijitaale transformation Afrikechi ikonomi kiinon shaddoch barit mallon deewito tunon manjay biritona. Afrikochi dane beet showena'ochi qiicon wanjiyona qaxane yeshon shittiyoch iqqona xepho noochi beet hitone. Tophiyechi dijitaale iqqon uumiyona qaawimi xephe uumiyon gafiyochi gaawe shaddon daammetone it gujje ministereno goge dijitaale shuuraron gamichoch ibaariyona shuunocho qannito noone itone. Haanon kichito Tophiye haane gaacone. Ooget no dabbechina'ot Kafi televizhine kocoche saati bedacha no giddet haane no damba qaachat shiddabet no shaayite, haanon giddeya balacha balla tooka yagit gallami yagoot noba.